कई तो सुनमान कां बेठो यार, कई बात कई है, हैं? सुनमान कां बेठो यार, कई दिक्कत कई है थने, मने वताड़। सुनमान कोनी रे, नौकरी जाई रयो तो लिकाड़ दे यार मने, काम के आदमी अबार जरूरत कोनी, दुकान पे जाई रयो तो के जरूरत कोनी यार, तो अबे कई है कि पैसा फोड़ा पड़ रहा है यार, 5-10 दिन वई ग्या, खर्चा पाणी रा पैसा कोनी मारा कने तो यार। हाँ यार, काम नहीं मिल रहा यार मने। ए री माँ, क्या रे, अतरी सी छोटी सी बात पे तू टेंशन में आई गयो यार। अरे मारा अंडे साल, एक दन रा थने 500 रुपया दूंगा। हाँ, ने दन भर फ्री, कई बात नहीं। हैं? साल मारा अंडे, मारे आदमी जरूरत है अंडे। कां तू दन भर तो यहाँ गाम में ने कई करे तू, पैसा क्यां था था कने? बस या तो बात है, यो तो आपणा स्टाइल है। हाँ, लोगां ने नगे ई कोनी आपणे कई काम करां, हाँ? आराम ते रां, नो टेंशन। मने देवाड़ दे यार, सु काम में तो। ए वेंडा, तो कह रहा हूँ, मारा अंडे आज ते आ जा तू, कई बात नी। हाँ, मारा अंडे साल तो, तो तने दूंगा 500 रुपया रोज रा देवाड़ूंगा। मारे वैसे एक आदमी जरूरत है। कई कोनी, आराम ते गाड़ी घूमणो, आपणा ने पार्सल रो काम करनू यार। आयर माल आए पोसाड़नो, आयर माल आए पोसाड़नो, हो। कसो माल का रे? आपणे कई करनू, आगे ती माल आवे, वे बता दे, वां ते वां पोसाड़नो, वां ते वां पोसाड़नो। हो, माई कई वे वो आपणे खोलवा जरूरत थोड़ी है। हाँ, खोले तो कोई वे तो ले ही कोनी। पैकेट पैकेट आपणे जाई न पोसाड़नो पड़े, बाकी आपणे पैसा खाता में आई जा। कदी सालां फेर नौकरी पे? नौकरी पे कई, अबार ऑर्डर आ जाएगा तो अबार सालनो पड़ेगा आपणा ने तो। ना हांजे आ जाएगा हांजे, ने काले आ जाएगा काले, नो टेंशन, पैसा आपणा खरा। वा जे तैयार हूँ, मु तो कर लूंगा, जो काम है कर लूंगा, वो तो मने पैसा चाहिए यार। ए, रुक, फोन आई रयो यार, मैं कने पूछूं, अबार फोन लगाई ने, कैसा कई मामलो है। हेलो, हाँ सर, बोलो। हाँ, आई जाऊंगा, आई जाऊंगा, है बंदो आपणा कने। हाँ, कदी लेनो माल? माल आज लेनो कई? वो आई जाऊंगा मैं, है नी? वो आई रहा मैं, ठीक है। हो, हो, कंप्लीट रखो। भाई, आपणा माल कंप्लीट है, आपणा माल लेवा सालनू है आज। तू रोटी पाणी खाई ने साल आ लिकर, मैं आऊँ अबार। गाड़ी आई थी, कार ती सालांगा, तो फिर वे ती आपणे मोटरसाइकिल वगैरह ती आवांगा ने माल पोसाड़ांगा। चलो, मैं रोटी वोटी खाई लूंगा ने मैं आई जाऊंगा कंप्लीट। तो हाँ, फटाफट आ, है नी? सालां फेर। हाँ, गाम में कन ती बात मत करजे कि क्यां जाई रया, कई आ रया, कोई पूछे तो वताड़जे मती हो। मनोमन आपणे काम करनू है, फोकट रोकड़े बढ़वा नी चाहिए। अरे नी करूँ यार, कणी ती नी करूँ, आपणे कई करनू करी ने, आपणे तो मनोमन काम करांगा। हाँ, अरे पैसा आवेगा, देखो, नो टेंशन। हाँ, अने वे ते आते हुए थने चाय नाश्ता फुल फाल करूंगा, नो टेंशन। हाँ, आराम ती। अबार आई ती कार ती सालांगा, कार वे छोड़ी ने फेर वे ते माल लेई ने आवांगा आपणे। वा, चालो, कंप्लीट आई जाऊंगा मु। ठीक, मलांगा आपणे ने। आई रयो के मजो, उड़ी रही झनकार के। हाँ, असा मजा आवे था आपणे गाड़ी अंडे। थारे तो मजो है यार, गाड़ी ने घोड़ा ने सब कंपनी आड़ी मला गई। हाँ यार, मजो है थारे तो यार, एक नंबर यार। मु तो कदी गाड़ी में बैठो नी, थने तो गाड़ी चलाता ना आती, कस्ते हीकी गयो तू? बस या तो बात है, आपणो स्टाइल ही यो है, कने नगे नी पड़े कई काम करे, गाड़ी ने घोड़ा ने सब दौड़ावे। अबार मारे एक और गाड़ी पड़ी है आपणे, एक गाड़ी एक और है नी, या भी आपणी गाड़ी है। कने गाम में नगे थोड़ी, गाम में लाऊं कोनी गाड़ी मु, कई मतलब न्यूज बड़वे करनी, आपणे कई करनू। हाँ, नो टेंशन, आपणे पैसा आवे, गाड़ी खरीदी ने मेल दो, ने सलाड़ दो भाड़ा पे। हाँ यार, था तो भाड़ो आतो वेगा यार, आराम ती। हाँ, आई जा नी, 200-300 रुपया भाड़ो आई जा रोज, आपणो ड्राइवर रा पैसा, ड्राइवर राखी राख्यो आपणे तो, भाड़ो आई जा, कने नगे नी पड़े। का गाड़ी नई लीदी कि पुरानी, ये नई लगी रही यार, एकदम चकाचक गाड़ी है, एसी ने गाना ने सब साली रया, अणी में तो मजो है यार। हाँ यार, मजो आई गया यार, कार अंडे। अरे, आपणा अंडे रहेगा तो और मजो आवेगा थने, रोज गाड़ी में घुमाऊंगा थने। हाँ, कतरा में लीदी यार गाड़ी यार, हैं? मने भी तो वताड़ यार, गाम में तो नगे ही कोनी कने। आपणे कई है, गाड़ी लां मनोमन लां, काम करन मनोमन लां, कने नगे नी पड़े। हाँ, गाड़ी लीदी आपणा 2.5 लाख में, पर आपणे अच्छी मली गई यार, 4 देता तो नी मलती। हाँ, 2.5 लाख में मली गई, बढ़िया गाड़ी है, अच्छी गाड़ी है। गाड़ी खतरनाक चलाना यार तू, कई पायलट हो गया यार गाड़ी चलाना में। अरे, या तो कई कोनी, या तो अबार दन है, राते अगर तू बई जा नी, तो तने नगे नी पड़े। 100 ते ऊपर साले गाड़ी आराम ती, नो टेंशन। अरे, आपणे एक आंगरी पे गाड़ी घुमाड़ दां, हाँ। गाड़ी रा तो पायलट हो रहे मु। हाँ यार, मने हिकाड़ दे यार, गाड़ी नी आवे यार, कट मने। अरे, थे दुकान पे काम करने गेलिया हो गया रे, अगर मारा अंडे काम करता था, गाड़ी ने घोड़ा सब हिकी जाता, हाँ। मने कई आती, कई ना आती। अबे मु गाड़ी नानी सब सलाड़ूं बना फोट। हाँ, देख ले, अब थारा हमर कतरी स्पीड वई री है, अबार 80-90 पे साल री है। हाँ, अने दन है, ट्रैफिक ज्यादा है, फेर भी देख ले। अच्छा, तो आपणा ने और कतरा टाइम लागेगा यार वहाँ जावे में साब कने? आपणा ने अबार 2-3 घंटा और समय लागेगा, कारण तक आपणे ने 100-200 किलोमीटर दूर आवांगा जे गाड़ी ती, ने फिर वे ती साब जैसे केगा, वही हिसाब ती आपणे गाड़ी लानी पड़ेगा ने, गाड़ी फिर बाजार में मेली, फिर मोटरसाइकिल ती आपणे जावांगा पार्सल करवा ने, है नी? का साब पूछेगा कि यो कौन है तो फिर? अरे साहब ने कई दू मैं, एक आदमी लाई रहा हूँ, बस। वताड़ी दियो, नाम वाम वताड़ी दियो मैं, कई दू कंप्लीट अच्छा आदमी है, बढ़िया काम करेगा। हाँ ना, काम कई करनू, मारा अंडे रेनू, मैं वताड़ूंगा, काम करनू, कई करनू। अच्छा, अच्छा, वाह यार, वाह यार, मजो है यार थाके तो, हैं। तू कैसा लागो यार, ए, अणी कंपनी में कैसा लागो तू? अरे कंपनी का ये मारे रिश्तेदार है, काम करतो, वणी जरिए लाग्यो हूँ। हाँ, वणी वतायो, एक दन मिलायो तो साहब ती, तो मने नवार दी तो वो काम इस तरह करतो हूँ, सरू तू। हाँ, अबार काम जम गयो, एक नंबर काम है। अरे सब पैसा दे, हाँ, आराम दे, विश्वास करे यार आपणा पे। वाह यार, मजो है यार था तो, हैं। हाँ यार, मने गाड़ी हिकाड़ दे यार, दीरे दीरे हिकाड़ दे, गाड़ी हाथ में लाऊंगा तो मारे हो ही जाएगा यार थोड़ो। अरे, डेली 100-200 किलोमीटर चलावांगा गाड़ी यार, थने दूंगा गाड़ी आराम ती। अबार तो दन है, ट्रैफिक ज्यादा है, रात में वे ती लाजे, नो टेंशन, आराम ती। हाँ, तीसरा चौथा गियर में साली ने जा बना फोट। मु वूंगा, थने हिकाड़ दूंगा। अरे, 2-4 दिन में तने पायलट कर दूंगा। का लाइसेंस भी बनाना पड़ेगा यार, गाड़ी में लाइसेंस कोनी है। तो लाइसेंस तो बनाना पड़ेगा यार, बना जा लाइसेंस, लाइसेंस जरूरी है यार। अरे यार, सुनमान कां सालां यार, कई गाना ना भजन वजन लगाओ यार। थारा वकन वेगा नी मोबाइल, ब्लूटूथ ती जोड़ी ने लगा, थारो मन पड़े सलाड़, साउंड सिस्टम में मेरी मेकती है, लगा तू, अब मु कार चलाई रयो यार, मु कस्ते लगऊंगा? हाँ, लगाऊं देखां यार, मु भूली गयो, मोबाइल जेब में पड़ियो ने, गाना हुणां आपणा, नो टेंशन, झिचिक झिचिक, डीजे वाला। का तू बनियान में जाएगा, कई बुशर्ट उशर्ट तो पहन लेतो यार। गर्मी लागे मने तो, एसी साले तो गर्मी लागे, पड़ियो है बुशर्ट, बैग में पड़ियो पीछे, पहन लांगा, साब ती मलांगा उन टाइम, हो। यो आपणे सर रो मकान है, देखियो ऑफिस, कसो लग्जरी, एसी ने वेसी ने सब है, देखियो के? हाँ, ने सर रे हमके कई ज्यादा बोलनो कोनी, जतरो पूछे अतरो जवाब देनो, के नयो आदमी है, बोले कम, हाँ, न्यू होशियार हमजेगा, ने आपणे न्यू जे अड़बड़ अड़बड़ बोलांगा नी, तो कहेगा न्यू जे सुत्या है देखां। अरे कट नी बोलूं, जतरा पूछेगा अतरा जवाब दूंगा, मु कट नी बोलूं है, हाँ? सर जी, नमस्कार, सर जी, नमस्कार, नमस्कार, सर जी, नमस्कार। नमस्कार। Good evening, sir, good evening. Good evening. नमस्कार, नमस्कार बेटा, नमस्कार। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, नमस्कार। अरे क्यों हुआ? बैठो, बैठो, आराम से बैठो यार, बैठो, बैठो। अपना ही घर है, बैठो, ऑफिस तुम्हारा ही ऑफिस है। सर, ये बंदा है अपने नया, कंपनी में ज्वाइन करेगा ये, ये नया बंदा है, बहुत अच्छा है, ईमानदारी बंदा है और मेहनती है। हाँ, अच्छा बंदा है, समझदार। अच्छा, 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 तुमने फोन पे बताया था। और हेलो यंग मैन, क्या नाम है तुम्हारा? हेलो सर, मेरा नाम चिंटू है। हाँ, मैं इसका दोस्त ही हूँ, साथ में ही पढ़े हम। अरे, कंपनी में ज्वाइन कर लेना, बहुत अच्छा काम है तुम्हारा, तुम्हारा दोस्त सब समझा देगा तुम्हें। हाँ, पायलट है ये, अच्छा काम करता है, ईमानदार आदमी है, है ना? हाँ, आराम से करो काम, नो टेंशन। जी सर, धन्यवाद सर, धन्यवाद इसके लिए। धन्यवाद की क्या जरूरत है, हमें आदमी की जरूरत ही थी। हाँ, लोकेशन पे क्या है, आदमी की जरूरत रहती है यार हमें। हाँ, ठीक है रुकी, समझा देना इसको, है ना, चिंटू को समझा देना अच्छी तरह से, क्या काम है, क्या है, तेरे साथ ही रहेगा ये तो, है ना, तेरा जूनियर। हाँ, तो समझा देना काम अच्छी तरह से। सर, नो टेंशन रो आप, पूरा समझा दूंगा मैं, नो टेंशन। हाँ, पायलट कर दूंगा इसको, पायलट। हाँ, अरे नो टेंशन रो सर, कई दिक्कत नहीं, अपना आदमी है, कई दिक्कत नहीं, कई टेंशन की बात नहीं है। एक काम करना तुम, खाना ना खा के कार से निकल जाना, कार वहाँ छोड़ के फिर सप्लाई कर देना काम, है ना? ठीक है, कर देना काम। जी सर, जी सर, कर देंगे, सप्लाई पूरा कर देंगे काम, है ना सर? हाँ, आज ले जाएंगे माल इसको यहाँ से।